بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас гьав халкъу гӀаламалда жанир бищун тӀадегӀан гьарурал, БетӀергьанас жидее цоги гӀадамалдасаги махлукъаталдасаго хиралъиги кьурал чагӀи ккола аварагзаби. ТӀадегӀанав Аллагьас аварагзаби, гӀалайгьимуссалам, халкъалъухъе ритӀула, ритӀана цо-цоял, нилъер аварагасухъе мисал гьалъе, Къуръан кьура гӀадинан, гъудинабго цоги Таврат букӀа, Инжил букӀа, Забур, дол тӀахьалги кьун. ЦӀияб шаригӀатгун цадахъ. Динул ислам, гьаб ислам киналниги аварагзабазул дин ислам букӀана. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абулебги гӀадинан: «Инна дина гӀиндаллагьил ислам». Амма шаригӀат батӀа букӀана. ШаригӀат батӀа букӀана абураб жоялъул магӀна буго жанир ругел хӀукмаби, ахӀкамал, щиязул заманалда рекъарал, цинги тӀалабалги гъодинал рукӀана. Цо-цо аварагзаби ритӀана Аллагьас халкъалъухъе, дов цере жидедаго рукӀарал аварагзабазухъе кьураб доб шаригӀат, доб билълъанхъизабизе, хадуб ккунги гьагъадинанго гъозухъго букӀараб дов шаригӀат бачине. Аллагьас гьединго халкъалъухъе дов авараг витӀулеб мехалъги, дун авараг вуго, Аллагьасул рахъалъанила абун гӀей гьабуларелъул, гӀадамал божизеги рукӀине, ТӀадегӀанав Аллагьас дозие кьола мугӀжизат. МугӀжизатги кьун ритӀула. МугӀжизат буго гӀадаталдаги гӀадамахъан гьабун бажарулареб я гьабизе кӀолареб, киналниги гӀадамал тӀаделъаниги. Гъудинаб батӀаяб тӀокӀаб тӀокӀлъигун, бажаригун Аллагьас витӀула дов авараг. Мисалалъе, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассаламгун, доб гъветӀ кӀалъараб гӀадинан, аварагас доб моцӀ хъвалхьараб гӀадинан, дов дагӀбачагӀазул рагӀи къотӀизе. Доб гъазаваталда лъеде хӀажалъи ккеда аварагас дов килщада гьоркьосан лъим бачӀин гӀадаб. Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, нилъее бахчараб къиса гуро. Аллагьас досие кьураб мугӀжизат букӀан досудаб гӀанса, дов сихӀручагӀазде данде Аллагьас борохьалде сверизабуна. Гьединго ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, досуе Аллагьас кьураб махщел, бажари, мугӀжизат букӀана, хварав чи чӀаго гьавизе кӀолаан досда. Дол гӀадамал божизе ккани, цо щиб бугониги гӀадамахъан гьабун бажарулареб цо жо кьезе кколаан дозе. Гьагъадинан мугӀжизатги кьун ритӀана. Аллагьу ТагӀалаяс гьединанго жинде рокьулел лагъзал вализаби, дозиеги кьола карамат. МугӀжизат буго хас гьабун аварагзабазда хасаб жо. Гьанже дов вализабазе кьола карамат. Гьединанго караматги буго гӀадаталда гӀадамасухъан гьабун бажарулареб, гьабизеги кӀолареб, цинги Аллагьас жиндиего рокьарал лагъзазе кьолеб цо тӀокӀлъи. БукӀа дозда дов цоги цебе кумугеб жо, цо балъголъи лъай гӀадинаб жо букӀа дов, ялъуни цогиги гӀадамахъан гьабун бажарулареб пиша гӀамал букӀа дов, гьединаб жо кьола. Гьанже нилъеца гӀадаталда борцанаха, нилъер лъимал кӀалъайзе байбихьула цо сон гӀураб мехалъ гӀадаталда, яги цо сонги бащдаб, кӀиго сон. БатӀа-батӀа гьесаб кӀуна, цо-цо лъимал дагьал цудун кӀалъала, цо-цо лъимал дал кватӀун кӀалъала. Кин бугониги, дозодаб кӀалъай букӀуна киналниги гӀадамазда бичӀчӀунареб, пасихӀаб гуреб кӀалъай букӀуна лъималазул. Амма доб бичӀчӀуна досул эбел-инсуда, сверухъеги гӀагарав божаразда, цоги чиясда бичӀчӀунаро. Сересел умматаздасан бачӀараб цо чанго лъугьа-бахъин буго нилъее аварагас бицараб, гӀалайгьиссалам, жиндир кьучӀал хӀадисазда жаниб, сересел умматазул дол лъимал пасихӀаб, нилъуса кӀалъал гӀадинаб, бацӀцӀадаб мацӀалдалъун кинида ругеб мехалъго кӀалъараб. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, имам Бухарияс бицараб хӀадисалда Абу Гьурайратидасан бицунеб буго, гьаб хӀадисалда жаниб аварагас рехсолев вуго лъабго чи, жал кинида ругеб мехалъго пасихӀаб, нилъеда бичӀчӀунеб мацӀалда жал кӀалъарал. Цинги доб шархӀ гьабулел гӀуламаъаца хъвала буго, цоги-цогиги ругила гьел гъодинан киниялдаго кӀалъарал, амма аварагас гьаб хӀадисалда жанив рехсарав лъабго чи вуго. Гьезул дагьабго баян гьабизе буго. ТӀоцевесев жив кинида вугеб мехалъго кӀалъарав чи вукӀана ГӀиса ибну Марям, ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам. Нилъеда лъала, ГӀиса авараг вуго Аллагьас эменги гьечӀогон ракьалда вижарав. Доб заманалда гъодин гъов вижараб мехалъ, гӀадаталда эмен гьечӀогон лъимер букӀунарелъул, доб заманалъул гӀадамаца дой ГӀиса аварагасул эбелалда гӀайиб чӀвазе байбихьана, батӀа-батӀаб жо гӀунтӀизабизе байбихьана долде. Гьебмехалъ Аллагьасул изнуялдалъун ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, кӀалъана жиндирго эбел яцӀцӀад гьайзе, эбелалдехун бугеб щаклъиги гӀадамазул нахъе босе, гьитӀинго, кинида вугеб мехалъго. Гьединго жал кинида ругеб мехалъго кӀалъарал чагӀаздаса ккола сахӀибу Журайж. Журайж абурав цо Аллагьасул гӀибадат гьабулев, цо Аллагьасул лагъгун кӀалъарав лъимер. Гьазул буго кутакалда гӀажаибаб къиса. Гьасул нилъеца ахиралда бицина. Хадуги гьединго кинида бугеб мехалъго, эбелалъул каранда бугеб мехалъго кӀалъараб цогиги лъимер буго. Цо эбел йикӀуна жиндир каранда лъимергун, нух къотӀун ина, дозде данде ккола чодаги рекӀун, ворхатаб, гьайбатаб, берцинаб лага-саналъул гӀолохъанчи. Гьай эбелалъ цинги дов чиясдаги бахиллъун дугӀа гьабула доб каранда бугеб лъимадуе, БетӀергьан Аллагьила, дуца жиндир гьав вас, гьаб лъимер, досда релълъараб гьабейила. Ай, додинаб берцинаб, гьайбатаб, додинаб къуватаб черхалъул. Гьагъадинан абураб мехалъ, эбелалъ дугӀа гьабидал, доб лъимералъ каранда чӀван букӀараб кӀал нахъеги босун, пасихӀаб, бичӀчӀунеб мацӀалда абула, эбелалъухъги балагьун, Аллагьас дун гьавугегила досда релълъарав. Хадубккунги цинги дой эбелалъ цо данде ккола, цо гӀадамаца, цо къавмалъ цо чӀужугӀадан йикӀуна, цӀакъ юхулаго, къабихӀ гьаюлаго цее къотӀун ячуна, дуца бикъизеги бикъана, цӀогьги гьабуна, дуца зинаги гьабунила абун. Гьанже дой чӀужуялъул бугеб къисмат бихьун, эбелалъ дугӀа гьабула, БетӀергьан Аллагьила, дир васасе додинаб къисмат батугегийила абун, додиназдасан гьавугеги дир васила абун. Хадуб гьебмехалъги доб лъимаца карандаса кӀалги босун, дугӀа гьабула, БетӀергьан Аллагь, дун гьавейила додинав. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб хӀадис бицунеб мехалъ, Абу Гьурайратица абулеб буго, жиндайила жакъа гӀадинан ракӀалда бугила аварагас доб бицунеб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила, доб карандаса кӀалги бахъун, доб лъимаца тӀокӀаб нахъе доб каранда кӀал чӀвачӀогон, гьаб нилъеца гьаб зикру бачунеб гьаб килищ. Гьаб килищ кӀалдиб лъун гьаб цӀункӀизе байбихьанила, эбелалъул каранда цинги кӀал чӀвачӀогон. Гьанже эбелалъ цинги гъодинаб пасихӀаб мацӀалда лъимер кӀалъаялда гӀажаиблъи гьабун, цӀехола цинги, жинцайила додинав пуланав къуватав, борхатаб лага-саналъул берцинав чи вихьараб мехалъ, Аллагьас досда релълъарав мун гьавегила абун дуе дугӀа гьабураб мехалъ, щайила дуца абураб, жив гьавугегила дозда релълъарав? Гьас абула, додинаб лага-саналъул дов вукӀаниги, дов чи вукӀана гӀадамазда зулму гьабулев чи. Гьелъ абуна дица. Хадуб абула эбелалъ цинги, дой чӀужугӀадан цее къотӀун унеб мехалъ, дица долда релълъарав лъугьунгегила дуе дугӀа гьабидал, щай дуца гьарараб, дозда релълъарав жив лъугьагила абун? Дос абула, дол гӀадамаца долда букӀана гьечӀеб гӀайиб гӀунтӀизабун. Бикъунги долъ букӀинчӀо, цинги зинаги долъ гьабун букӀинчӀо. Гьаб буго жеги кинида, каранда бугеб лъимадул кӀалъай. Аллагьасда цебе доб лъимер, дой чӀужугӀадан яцӀцӀадай йикӀанила. Гьелъ абунила жинца долда релълъараб гьабегийила. Гьанже дой чӀужуялъул гӀадинаб къисмат гуреб гьас жиндиего гьарараб. Долъул Аллагьасда цебе бугеб даража, Аллагьасда цебе бугеб долъул хӀал, долъул яцӀцӀалъи, долъул доб рацӀцӀалъи гьарана гьас жиндиего. Хадуб гьединго гьеб кинида кӀалъараб, нилъеца рехсарав дов Журайж абурав чигун кӀалъараб лъимер. Журайж абун вукӀана Аллагьасе жинца гӀибадат гьабулев Аллагьасул лагъ. Кинабниги жо, яшав-магӀишатги рехун тун, бан жиндего цо гӀибадаталъе рукъгун, гьагъава жанив даимго Аллагьасе гӀибадат гьабулав вукӀунев вукӀарав. Цо нухалда ячӀуна досде аскӀове досул эбел, абула досде: «Ле, Журайж». Как балав вукӀуна дов, кӀалъаларо дов. Гьанже гьасул пикрабалъе бачӀуна: «Я БетӀергьан Аллагьила, гьай чӀужуги дир эбел йиго, гьаб балеб жоги как буго, щиб гьабилеб лъачӀогун, кӀалъачӀогун как бала». Хадусеб къоялъги ячӀуна дой эбел, гьагъадинанго как бала, кӀалъазего щоларого вукӀуна. Нахъеги гьалъ, ле, Журайжила абула гъосде, кин бугониги гьагъадинанго жаваб гьабичӀогун какидеги вуссун чӀола, лъабабизеги абула. Лъабабизеги дов васас жиндего жаваб гьабичӀеб мехалъ, эбелалъ цинги абула: «БетӀергьан Аллагьасила гьеб дур жинхъе, жинде жаваб гьабун жинхъ балайчӀеб гьумер, Аллагьас мун хогегийила цо къабихӀаб пиша гӀамал гьабулей, зина гьабулей чӀужугӀадамалда берчӀван гурого мун хогегийила». Гъудинан гьарула эбелалъ. Гьанже дов Имам Муслимица бицараб риваяталда буго гьеб бакӀалъ, дой эбелалъ абула: «БетӀергьан Аллагь, гьав вуго дир вас Журайж, цинги дун кӀалъараб жоги гьас нахъ чӀвана, дунгунги гьав кӀалъала гьечӀо, цинги дидехун гьумерги гьасул буссинабичӀо, дуца гьав хвезе виччагейила, БетӀергьан, гьедина цо къабихӀай гӀаданалда берчӀван гурого». Гьаб бакӀалъги цинги гӀалимзабаца абула буго, гьебгийила эбелалъул рахӀму-цӀоб букӀана дов лъимадуе. Щай дой эбелалъ дов гьаваг гьавеги, дов хвезавеги, ялъуни додинай къабихӀай чӀужуялъухъан досие фитна ккайгила гьаричӀила, дой йихьун гурого хогегийила дугӀа гьабунила. Щай доб додинал рацӀцӀадал гӀадамазе добги кӀудияб гӀакъуба-гӀазаб букӀиналъ. Мисалалъе, нилъее цо чӀужугӀадамалда берчӀвай расги гуреб жо букӀаниги, доб Аллагь лъаялде рахарал, рацӀцӀадал жеде ракӀалги ругел гӀадамазе доб кӀудияб гӀакъуба буго. Нилъее, мисалалъе, гъабургъараб лъелъе цоги цо къатӀра гъабургъарабго лъел бачӀани, щибниги хиси лъаларо нилъеда, гӀумруялъ нилъерго мунагьазул цӀураб ракӀаца, цо къатӀралъул цӀикӀкӀен ккей гурони. БацӀцӀадаб, гӀарац гӀадаб лъелъе доб цинги гъабургъараб лъин тӀинкӀани долъ доб дагьаб гъабургъини гьабулелъул, гьагъадинаб зарал ккола дов ракӀ бацӀцӀадав чагӀазе. Гьанже додинан эбелалъ доб дугӀаги гьабун, хадусал дов Журайжил, дов Бану Исраилалда гьоркьоб цӀар тӀибитӀула, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀатги гьабулев, цинги цӀакъ машгьурлъула гӀибадаталдалъун, гьесул бугеб гӀибадаталде кӀваралъулги, дуниял рехун теялъулги. Цинги доб жахӀда-хӀасадалъул чагӀиги камуларелъул доб щибаб заманалда. Жинца къабихӀа пиша гӀамал гьабулеб, зина гьабулей, зиналъул агьлулъунги цо чӀужугӀадамалъ абула, дой йикӀуна кутакалда жиндир берцинлъиялъул рахъ босани, доб заманалда дода бащада берцинлъиялъул чи гьечӀей чӀужугӀадан. Долъ абула, нужее бокьанила, жинца гьев гьединав гӀибадат гьабулев чи вукӀаниги, жинца гьев питналде ккезе гьавила. Осул цӀакъго цӀар тӀибитӀун бугелъулха Аллагьасе гӀибадат гьабулев чийила абун. Гьанже къотӀи ккола гӀадамазул дов къосинавизе, досие питна гьабизе дой чӀужу йитӀизе. Гьас как балеб бакӀалде ячӀун, гьасда цее женжедун, цинги щиб гьабуниги, киниса гьалъ гьав къосинавизе хӀаракат бахъаниги, кинаб букӀаниги бер рехуларо досги. Щибго гьабуниги хисизавизе кӀоларо. Гьанже дица мун теларевха, щиб гьабунги питналъукье ккезе гьавичӀогойнила абун, ургъула гьай, щибда гьасие гьабила. Гьасул доб гӀибадат гьабулеб рокъоб цо бокӀон жиндего кьезеги гьабун, гӀияв вехь вукӀуна дова жанив чӀарав. Жиндего бетӀербахъи гьабун, жаниве лъун гьагъаба магӀишат гьабунгев. Гьанже гьалъул къотӀи ккола дов гӀияв вехьасде аскӀове ине. Досде аскӀовеги ун, жиндирго тӀубараб черхалда тӀад кверщел кьола дов вехьасухъе. Гьагъадинан вехьгун зинаги гьабун, досукьан лъимер гьабула й чӀужуялъ. Цо заманалда лъимер гьабидал къватӀие яхъуна гьай. ГӀадамаздаги абула, гьаб лъимер буго дов Журайжил лъимер. Дос зинаги гьабуна, досукьан лъугьараб лъимер буго гьабила абун. Гьанже гӀадамазул кутакалда ццин бахъуна, мун жедеда цеве Аллагьасул лагълъун, лъикӀав гӀибадат гьабулев чилъун хӀалалги вукӀун, дуца гьабураб къабихӀаб пиша гӀамалила абун, рачӀун досул доб гӀибадаталъул рукъги биххула, досдаги кьабатун ккезе журала. Дос абула цинги, нужее лъугьараб щибила, баян гьабейила, щай нужеца гӀамал гьабула бугеб. Доз абулаха цинги, гӀайиб чӀвала досда, мун гьадин-гьадинав чийила абун. Гьас абула цинги, доб лъимер жинхъе бачейила, нужеца жинде гӀунтӀизабулабги. Гьанже бачӀуна цинги досухъе бачун доб лъимер. Гьас цинги гьагъадинанго какиеги чурун, какги бан, бачуна доб лъимер кодобе. Доб лъимадул чехьалдаги тункун абула. Цо-цо риваяталда буго, доб лъимадул бетӀералда квер бахъанила дос. Гъодинаб карандабги лъимадул ботӀрода кверги бахъун, гьас абула цинги: «Ле, гъулам, ле, васила, ле, лъимер, дур эмен щивила». Аллагьасул изнуялдалъун доб лъимер карандабги кӀалъала, жиндир эмен вуго пулана вехь. Гьагъадинанги гьабун, гьав Журайж вацӀцӀад гьавула, гьасие нугӀлъиялъе кӀалъала доб гьитӀинаб лъимер. Гьеб мехалъ цинги дов Аллагьасул гъодинав вали вукӀинги бичӀчӀун, дол гӀадамаца досда кверал рахъула, убачал гьарула, цинги жидецайила доб биххараб дур доб гӀибадаталъул рукъ дуе меседил базе бугила. Гьас абула: «Нужеца дие доб меседил баге, доб бай доб букӀарабго хӀашул рукъ». Гьагъадинанги гьабун, добги базе гьабула доза. Гьединаб къиса буго нилъее аварагасасан, гӀалайгьиссалату вассалам, кьучӀаб хӀадисалда бачӀараб, кинида рукӀаго жал кӀалъарал чагӀазул. Гьалда жанибги нилъее хасго гьаб Журайжил къисалда жаниб гӀемераб нилъ кантӀизе, нилъее гӀемер мисал боссе жо буго. Дол гӀалимзабаца баян гьабулабго гьасул къиса, дов Журайж вукӀаранила жиндир гӀелму бугев, фикъ жинда лъалев, гьаниб сипат гьабидахъоси гӀицӀго Аллагьасе лагълъи гьабулев, Аллагьасе гӀибадат гьабулев чила абун, гӀелмияб рахъ досул букӀараани, гӀелмуги дос цӀалун букӀараани, дагьаб фикъиги досда лъалеб букӀараани, досда лъалаанила доб эбелалъе жаваб гьабизе кколеб букӀараблъи жинцаго. Дос гьабулеб бугеб гӀибадат-тӀагӀат букӀана Аллагьасе гьабулеб суннатаб гӀибадат-тӀагӀат, фаризаяб как гьоркьов гурелъул дов вукӀарав. Цинги доб эбелалъ ахӀи бараб мехалъ, эбелалъе жаваб гьабизе тӀадаб букӀин досда бичӀчӀине букӀанила. Гьаб бакӀалъ абула гӀалимзабаца, гьаб бакӀалъ буго нилъее цоги нухалъги баян, цоги нухалъги нилъее кантӀизари, нилъеда гӀицӀго щибго жо лъачӀогун гӀибадат гьабула рукӀине рекъон букӀунарелъиги, рес бугоан цо къадар гӀелмуялъул нилъеца тӀалаб гьабизе кколеблъиги, гьеб лъазе ккола нилъеда, гьаб къисалдаса мисаллъунги босун. Гьединго гьаб къисалда жанисан мисаллъун босизе рекъараб жо буго, нилъеда бихьула, эбелалъул лъимадуе гьабураб дугӀа лъикӀаб гьабуниги, квешаб гьабуниги доб къабуллъула. Аллагьасдаги эбелалъул, эбел-инсул дугӀалдаги гьоркьоб пардав букӀунарилан нилъеца гӀемер вагӀза-насихӀаталда бицуна. Нилъер хасго букӀуна, дол лъималаца цо квешлъи гьабураб мехалъ, лъималазе рагъун чӀечӀогун хьаму рагӀиги нилъеца абула, квешабщиналдалъун дугӀаги гьабула ццидакье, доб нилъеца гьабураб лъикӀаб дугӀа лъимадуе Аллагьас къабул гьабулеб гӀадинан пардав гьоркьобги гьечӀун, гьагъаб квешаб гьабурабги Аллагьас къабул гьабула. Нилъецаго гьитӀинго лъимадуе нагӀанаги кьун, цинги жиги-жиги къабихӀаб рагӀаби лъимадеги абун, цо кӀудияб гӀараб мехалъ доб лъимер я эбел-инсухъе гӀенеккулареб, цинги нилъ ругеб обществалъеги балагьалъе ккараб, цо баракатго гьечӀеб, баракат бахъаб доб лъимер лъураб мехалъ, цинги нилъ рукӀуна щайда гъобила абун, гъолъул гӀилла бичӀчӀунарогун. Долъие гӀиллалъун букӀине рес буго, нилъедаго лъачӀого нилъеца доб лъимадуе хьамураб хьамиги гьабураб квешаб дугӀаги. Гьел цинги нилъеца дол лъималазе ццин бахъун гӀаду-низам гьабулеб мехалъ гӀорхъолъа ине биччазе бегьуларо, хасго нагӀанадул рагӀаби. НагӀана кьей буго Аллагьасул рахӀматалдаса махӀрумлъагийилан абураб жо, Аллагьасул рахӀмат тӀаса айгийилан абураб жо. Гьел цинги кинаб букӀаниги квешалдалъун лъималазе дугӀа гьабизе рекъоларо. Эбел-инсуда, хасго эбелалъул букӀуна цӀакъго лъимадехун ракӀ гьетӀараб, цӀакъго лъимадехун гурхӀел цӀикӀкӀараб, эбелалъ цинги кидаго лъимадуе лъикӀаб дугӀа гьабизе рекъараб буго. Хасго гьаб ахираб заман нилъ жанир ругеб, питна-балагьги, унта-щокълъиги, гӀемераб жо жаниб бугеб заманлъида нилъ ругел. ДугӀа-алхӀамалдаги, садакъа-хайраталдаги нилъ хӀажатаб. Гьел цинги кидаго Аллагьас наслаби цӀунагин, цинги питна-балагьалдасаги, цинги квешабщинаб къабихӀаб пишалдасайила абун, Аллагьасе гьаризе ккола. Аллагьас гьединан нилъее баракат бугеб, Аллагь разияб, эбел-эменги кидаго рохизарулел наслаби кьеги нилъее. Гьединал наслаби куцазеги Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, тӀоцебе лъималазе мисаллъун нилъгоги рукӀине. والحمد لله رب العالمين.